Angu mbuhanggu, dangu riki mata mbaha eti nda ba tapatua mangarangi angu rukuna na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Ba ndedi tadihanya na pulu i Miri, mala nda tamanyangu. Malangu pandou malangunggau dou Miri Ala Ama ma maninggau la awangu majangga. Jaka luri manyapa la rehi na yiana nda parukuna makama ba mapalaku na luri ma. Kanadu ba maitaya na panamungu dangu walu na pahamu malangu mu Miri la dalu ba mapalaku na luri ma. Nahu Miri mbuhangu manyaka la patingu rongu na pulu pii kali panaungu mu. Mata arua kau puaha da panaburi ki danji punjalangu dou kandangu ma. Mapiku la patingu rongu na pulu pii kali panaungu mu Miri dangu paweli eti ma. Mata arua Miri ka ndu tundaki paraimau manu aru kama dangu ngangahu matua. Eti welingu pakiringu lundu hupu njapuna. La tamuna i Miri ma i Miri Yehu Karitu makaraikau dou Miri Ala Ama ma maninggau la awangu majangga. Amin. Angu mbuhanggu, na pulu na padihanda la rehi na yiana, welingu la Mbuku Wasiatu. Na pingina, na panamungu na rihi-nyapa welingu na pambada buata. Na wunangu Matiu 12:1 pa la mata 8. Na pamanginji runda, ia duyaka la mata 8 na mawana: Nadu na Ana Tau ba makuaha lodu Hangahu ya. Wana. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Ninya na haatu na perawatu na malapahunya na njam ramana. Nadu ba ndulananya na haatu tau na mahanggamaru la anda. Ka mbeni nanyaka na mangiaditanya kanadu ba nda na mangilu paku lapa paramihingu la mangiaditanya. Ka pani nanyaka na kalembina na mahanggamaru. Rukuna nyuna a hilupa na a na mahindia na meti, wada. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Talanga na ba padadunya na panamungu la angunda patau, na rihi-nyapa na dirana welingu na pambada pahamanda. Tunanu duka rukuna i Miri Yehu Karitu dangu da papanauna, la wuaka na maningu winingu. Ka manju dangu madau danyaka, hi da ngangu la wuaka maningu winingu la lodu Hangahu. Ka pani danyaka da tau Parihi la nyuda. Na kalaratu na rihi ngiadita pa welingu la pangangu dangu la pangunungu wada. Na nyuna, i Miri Yehu, na bunggahu ha da eti da nyuda. Liya la ngiarana i Maramba Ndautu na mangangu kambamba. Na kambamba, ndia na parakangu aduna lati i Maramba Ndautu la panganya. Kanadu, da kambamba nuda, ndumana da maparatuha. I Miri Yehu, na pakaluakanja da tau Parihi. Kanadu, i Miri Ala, na ngitaya na etina na tau. Ndia mbulungu a rukuna na palakuna na tau. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Na patulihu, na Ana Tau, ia duyaka i Miri na mangiaditanya na lodu Hangahu. Ndia ia a ka puadahuya na lodu Hangahu. Na nyuna, ka paluhanya na li kaluaka na mapadeninya. I Miri Yehu, na pakawandia na kalaratu la lodu Hangahu, welingu na mapadadunya na paretana. I Miri Yehu, na rihi milanya pa eti na tau na mamayila, welingu ba palakuya na lumungu, na mandia ningu luri panamungu. Jaka takaradaku la puluna i Miri, taka ndia tanamuya na angunda patau. Ndeninya a panamu ninu mauna i Miri Ala la kalaratu na palakunda. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. I Miri Ala, na pa'aunda nyuta la pangiaditanya na panamungu welingu la kalaratu. Kanadu na panamungu ba ia duyaka na pingina na paretana i Miri Ala. Nyuta tau la pinu tana takali parangu. Na pieku, jaka ndia jia na pieku a. Na nyuna tamarua mbangu papa arangu. Ia duyaka yiana na panamungu. Nyuta takali rimangu ma la lurinda ba tau Harani ta ba tuna. Ndia tangalangu a la pamilanya eti na tau na mamonungu pandulangu la nyuta. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. I Miri Yehu na wandata nyuta la lodu nahu. Ninda kanu ba taluri panamungu. Jaka ndia ia aya ba tapalakuya na kalaratu ba tau Harani ta. Amin. Mala nda tamanyangu. Hala manyaka Miri la patingu rongu na pulu pii kali panau. Mata arua Miri ba makatakuya dangu paweli eti ma, dangumbu Miri kau papiku rakama la palakuya la dalu luri na pawuamunggama. La tamuna i Miri ma i Miri Yehu Karitu makaraikau dou Miri Ala Ama ma maninggau la awangu majangga. Amingu. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Karitu. Hupuna la ia na pulungu na padihanda la rehi na yiana. Ambu maruamba du la pa-like, subscribe, dangu matawa ba tapangalanya na padihanda la rehi na yiana la angu mbuhanda mbu ndaba-da tau na mapawai lai Miri dangu na marinjungu la patandaya i Miri Yehu Karitu kanadu nyuta ba tamarangga pandulangu la dalu ba tabobariya na puluna i Miri dangu angu mbuhanda la YKB. Matawa ka na papurunda wai mangolungu, wai maringu, welingu lai Miri Yehu Karitu.